A yacaqu o Ratu Sikeli Gavinirabitu, gone ni Nela Boteleu, vasu i Namudrau, Noco, Rewa. Tekivu ga noqu qito rakavi, au qito mai na Malukatsi under 9, under 10. Lewe tu mai na koronivuli o Suva Methodist Primary School. Mai kalasi vitu au lai dewa i Veiuto. Qito i Veiuto na under 12, under 13, yaco sara meu lako i Suva Grammar, na lai form 3 i Suva Grammar. Qito na Deans 2019, 2022 qito Deans 20, na under 17. Sa mani lewa na timi ni Viti under 20, qito tu i Australia na Oceania Championship. Sa mani mai lewa sara na development ni Drua. Ko qito tu e vutaka na development ni Drua, qito le 12. Sa bai qo sa mai toso cake sara, ko sa lewa na squad ni Super Rugby. Io, au marautaka sara vakalevu noqu mai lewa na timi ni Drua. Kau vakavinavinakataka na Kalou na veimaroroi tu, veitaqomaki tu ki noqu bula. Sega ni dua na vakacakacaka niu a mavoa, au lai sele i Brisbane. Au vavinakataka sara na Kalou niu sa mai lewa na, niu sa mai toso cake na Super Rugby squad. Sega ni dredre lako curuma na nodou lai tereni. Dou sega na vodovodo i vale, qai dou vaqaqara. Na gone ni tereni sa na mavoa. Mavoa dou kai tu ga e loqu, dou push tu ga. Vavadau ni soro. A ka dou vaqito mo dou yalodina vei noqu tereni. Veika kece dou cakava, tale ke rai tu era tamata ra sega ni rai tu, mo dou yalodina tu ga vei nomu tereni. Yalodina vei na veika kece dou cakava. Loma ni rara, tautuba ni taudaku ni rara, mo dou yalodina tale tu ga na ka iko dou cakava. Ko me sa mai yaco tiko na noqu vosa ni vadre vei ke vei ira kece na veilewa na vanua sa yaco tiko na siga daidai. Osi mo dou vakarorogo i vale, vakarorogo vei rau na ta. Yalodina vei ka kece dou cakava. Osi ga mo dou valiuci saka na Kalou.